Mi ṭhuoina zârin ei unau Mister Solomon Lalsumthik le Miss Jenny Lalrilmoi Uhril kohran dan thienghlima an inneina hrietpui ding le lawmhai lawmpui dinga hungtuhai po po ei Lalpa Isu Krista hmingin ka lawm lut cheu. Pathien ṭhatna, Pathien malsawmna ei dong a, innei ṭha. Ei nga, hun ṭha hun lo mi petu le malsawmna mi petu ei Pa Pathien chu a hmasain inpâkin um sien la. Pathien thu thienghlim tiemin ei hunhai Pathien kuta inhlanna lo nei ei tih. Tuhin mo tienga mawphurtu. Chawimawiin um sien la, khum khawm sukporche loin um raw se. Indithai le uirehai chu Pathienin a ngaituo ding a ni si a. Pathienin a thu thienghlim ei tiem seng ei ta ding mal mi sawmpek raw se. Ei hunhai Pathien tieng inhlanna ṭawngṭaina lo nei ding. Hmangaina sipek Pathien. Marka bung 4 chang 22 na chun, inlang lo dinga thup iengkhawm a um naw a, hriet lo dinga ip iengkhawm a um thei bok naw a, a ti a. Chuleiin tuhin nang Solomon, Pathien hmingin kan don che. Kohran dan thienghlima in inneina ding thua hin nanga tieng remnawna a um am? Tuhin nang Jenny, Pathien hmingin kan don che. Kohran dan thienghlima in inneina ding thua hin nanga tieng remnawna a um am? Kohran dan thienghlima an inneina ding thua anni tieng iengkhawm remnawna a um naw leiin, innei rongbawlna chu ei sunzawm pei ding a nih. Tuhin nang Solomon, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin kan don che. Hi nunghak Jenny hi i nuhmei dingin i nei nuom chiem? A hrisel le a bawrsawm lai khawmin, a hausak le a pasie lai khawmin, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkolin, i dam sung po a ta dinga ringum taka um khat in tiem am? Tuhin nang Jenny, Krista kohranhai hrietpuiin kan don che. Hi tlangval Solomon hi i pasal dingin i nei nuom chiem? A hrisel le a bawrsawm lai khawmin, a hausak le a pasie lai khawmin, ama hi hmangaiin, chawimawiin, enkolin, i dam sung po a ta dinga ringum taka um khat in tiem am? Kei Solomon hin. Kei Solomon hin. Nang Jenny hi. Nang Jenny hi. Ka nuhmei dingin ka nei che a. Ka nuhmei dingin ka nei che a. Tuta inthok. Tuta inthok. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Thinain a mi ṭhe hma khata dingin. Hi thu hi ka tiem che. Hi thu hi ka tiem che. Nang Solomon hi ka pasal dingin ka nei che a. Tuta inthok thinain a mi ṭhe hma khata dingin hi thu hi ka tiem che. Tuhin kutsabi inbuntirna ei hang nei ding a nih. Tuhin ka nuhmei dingin ka nei che a. Ka khawvel sum po po le ka lungril, ka ngaituonahai po poin tuhin kan thuom che ti entirna ding le hriet zingna dingin hi kutsabi hi kan buntir che. Tuhin ka pasal dingin ka nei che a, ka lungril le ka ngaituonahai po poin i ta dinga ringum zing dingin ka tiem ti entirna le hriet zingna dingin hi kutsabi hi kan buntir che. Tuhin a ṭhienhai, mo neitu ṭhien. Tuhin nang Felix, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin kan don che. Mo neitu le mohaiin Pathien le kohranhai hmabula an intiemna hi hrietpuiin a ṭul ang peia hmalâkpui dingin in tiem am? Tuhin nang Nancy, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin kan don che. Mo neitu le mohaiin Pathien le kohranhai hmabula an thutiemna hrietpuiin a ṭul ang peia hmalâkpui dingin in tiem am? Solomon le Jenny, Pathien le Krista kohranhai hrietpuiin inneina thu in thlung ta leiin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin nupa in ni ta ti ka puong. Pathienin a zom ta chu mihriemin ṭhe naw raw se. Amen. Tuhin mohai ṭawngṭaipêkna hun ei hang hmang ding a nih. Ṭawngṭaina nei ei tih. Hmangaina sip kan Pathien, ropuina le chawimawina chu i ta dinga kan hung hlan che. Hi vawituk hun khawm kan hring lei, kan ṭhat lei, kan fel lei ni loin, i mi hmangaina le i mi lunginsietna zar chauin kan unau Solomon le Jenny hai chunga innei rawngbawlna pawimaw tak nei theia kan um a, i hming a ropui kan ti a, i hmingin Pa, kan lawmthu kan hung hril che. Anni ngei khawm nupa ni dinga i ṭhuoina, i enkawlna le mal i sawmna lei khawmin i hmingin Pa, kan lawmthu kan hung hril che. Vawisun hun hin nangma hriet le i nau i kohranhai hrietin inneina thuhai an thlung a, an thuthlunghai nangin hung hrietpui a, nangin hung sukdet pêk dingin kan hung ngen che. Su, mi lung i pia sin la mu hai le. Evangelical Free Church of India marriage certificate. This is to certify that bridegroom Solomon Lalditum Ṭhiek, son of Mr. Lunkhokam Ṭhiek and Mrs. Thangtozin Ṭhiek of Huonveng village, and bride Jenny Lalhilmoi, daughter of Mr. Rongkhoma and Mrs. Siangpui of State Veng, Vairengte, were married according to the church rites at the Huonveng EFCI Church on the 18th day of December in the year of our Lord 2025. Hi hi certificate a inziek chu a nih. Tuhin certificate inhlanna. Vawisun hun ni ropui tak el mi petu ei Pa Pathien kuomah ei lawmthu um sien la. Ei Pa, tun hun i hmang naw mama tia ṭul hran naw ni ka lo ti pek ta khawmin, ka ngaituo khan, hun tawite hei hmang kha ṭhain ka hriet a. Tulai chun a velin ka hei hril nawk a. Kohranhai chun kohran dana inneihai lawmpuina'n, inneina hun tawp char chu la thingpui dawn tlangna siem hlak inla ti kha a nih a. Tulai chun vawituk khawm hi ei ti hin, kohranhai'n vawisun a inneina hunghai po po hi ei thingpui dawn ding buotsai a nih a. Chu chu ei reng a. Hun hlu tak hai mun pek ta sisi chun, na ke lawmna ding pang khawma, ṭhahnem taka hung dingin fielna ka hung siem a, vawisun a tuta inṭhungtuhai le la hung mek dinghai khawm ni la, zantieng huna lawmna ruoi mi kil pek seng dingin ngaina taka ka hung fiel cheu a nih. Ka lawm e. Mo be ti ha hai. Amen. So so ta. Vawisun Pathien zarin unau Solomon le Jenny hai kohran dan thienghlima kut insuina an nei a. Vawisun a inneina hi lungril takin ka lawmpui takzet cheu a. Vawisun a kut insuina, nupa ni dinga zawmtu cheu hi mihriem a ni a. Pastor-in a zawm cheu a ni bawk a. Chuleiin Pathienin a zawm cheu a nih. Chuleiin nupa ni mang dingin ka hung infui bawk cheu a nih. Chun hmatieng peia Pathien ṭhuoina, Pathien umpuina le Pathien malsawmna a tam taka dawng pei dingin ka ditsakna ka hung inhlan bawk cheu a nih. Kha chena kan innei rawngbawlna chu ei hang hmang zo ni sien la. Hun khar ṭawngṭaina ei nei hmain ei suok dan ding announcement ka hei nei nuom a. Hnung tienga inṭhunghai kha lo suok hmasa naw mei ta. Ei suok dan ding chu mo neitu le moin hma ṭhuoi an ta, chun a ṭhienhai, chu zova pastor upahai ning an ta. Chun mo neitu tieng le a mo tieng le, chun hmatienga inthawkin a ban a banin ei hang suok lem ding ni sien la. Tuhin hun tawp ṭawngṭaina ei nei ding a ni leiin mipui ei rengin lo ngir ei tih. Ei tlaksai lo tak el ni inlang khawm kan phu loin mal i mi sawmin, kan phu loin i mi dawmsang ni ti kan hriet leiin i hmingin Pa, kan lawmthu kan hril che. Nangma a inthawk malsawmna kan dawngna zarin kan unau kan rawngbawl chanpui Solomon le Jenny hai chunga innei rawngbawlna pawimaw tak el, iengkhawm buoina le harsatna um lova chu hun serhai a bul kan ṭana inthawk a tawp chen hei hmang theia kan hei um lei khawmin i hmingin Pa, kan lawmthu kan hril che a nih. Theina dingin Pa Pathien hmangaina, a Naupa Isu Krista mi lunginsietna le Thlarau Thienghlim inpawlna le keiṭhuoina dit um tak el chu a nau kohranhai chunga hin a tam takin hung tlung pei raw se. Amen.